Oli dadi buha, mauri na paraga bali daka duta ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB, Yayasan Komunikasi Bersama ta hilu Anakalang. Dadi pa bata waiha ya na puline mauri. Mede ka namu kata habaya karainya. Na padulangu na ngahu hari. Mede kata habaya. O mauri ma aingu ta awangu majaga. Ma pamalangu raihi gi na ngaram. Tau na kayai, ka muoki ga ma kaloga. Ka mapiaku ba marangu ya, na biha madi na pulumu. Amin. Oli dadi buha ta dalngarna Yesus Kristus na mauri da. Na puline mauri walungu ta Matiu. Kawodu ta 16. Dalaru kawungana lapaku toma ta dalaru kapatuna. Palatanya na tada manungu da. Aija ba piraha da tau Parihi diaka da tau Haduki. Da mai lei mauri Yehu. Kata pakadaya wi'dang. Kata pakakaya wi'dang. Da karaiya kana patakanya na tada bihana. Tada ne kaduna bana walungu lei Ala ya. Na hima ja Yehu. Yaka dia yaka ana raraka na mata ladu. Ami ita ya warah ne kana awamu wimi dika. Taka na ladu baru. Ami nya kapehaku na urangu wimi dika bami ita ya bana kamabu. Nau mi penya bami patada ja da tada awangu. Taka na tada na madadi ta pinu tana yai. Demi payapanya na tada na palanga itami winaha. Da tau dangu na maaija la na nau. Yahaka da tau dama manudunya na pawinangu mauri Yehu. Di winaha. Da kuwa magi mi tada la na yai. Taka mi namu bali ya na tada wunangu Yunuhu na madadi ta kawungana. Mangkanau tadi duja kunahaka ina tadi halaku mauri Yehu. Amin. Oli dadi buha ta dalngarne mar Yesus Kristus na mauri da. Na parenungkan da la na yai walungu ta buku wasiat. Na judulna palataya na tada manungu da. Ta dalarna nam kapatu. Na dangu na tau na majurako na karai tada biha. Tada duna taka duni mauri, dana momaja tada biha dai duda bolu dawada. Dangu kada namu ya na tada walungu ta wunangu Yunuhu winangu mauri. Mangkanau Yehu dujaku na haka ina hala. Oko ola digimi ta dangarne Yesus Kristus na mauri da. Mangaka Yehu ban pataka jaka dangu tada, dama katiu tataga huka, na wo jaka padaungu na tau dangu. Taka na tau Parihi dia ka na tau Haduki na gabanya Yehu. Dangu ka na piaku paita nya ka na tada biha. Walong le duna widangu. Na tada biha na walong ta surga widangu da tau Parihi. Lali dangu ya ka na tada na pahalakuna. Taka da di mani manya. Da da yapa mepa. Da da pa atiwe manya pa na tada na palangul ni mauri Yehu kariku. Na patada waina ba dia ya ba ana Ala ya na langa paita dihaka. Na dangu na tau. Na pamerang na pata na tau Parihi dia ka na tau Haduki. Duda. Tadi ia ya ka bada maninya. Bada ita ya na tada. Walong le Mauri. Taka da da bijal mai ta ati da. Da da mani palang taka manya. E yala nya pa na tau na tadi pakeri. Taka dan manudu manya. Gane ya na bwinangu Mauri. Dana mani langutaka manyaka gane na bwinangu Mauri. Mula naka an ita yaka na tada biha. Naka hamanaina na bukuna Mauri Allah. Dada pakeri nai. Oli dadi buha tadangara Mauri Yesus Kristus na maurida. Taka palata kanyaka na manuda ta tada. Yeya dana padenungka na patada taunaka. Panamangaka pawolonya na tada. Na dangu da tau na mamaile duna. Mula naka ba ita ya na tada biha na pawolo na Mauri. Dina panei bali jaka take Mauri. Da na pamani wiki madalai duta, mula naka, mana peda ka, mana peja ka, ngara duka da. Yehu na ita ha da tau da mamai, taka da pawali atu. Taka di wina ha da tau Parihi. Ia ka da tau Haduki da makaraita da waigan. Da na pataka maja. Dangu ka da ita ia na tada na mawalungu. Na malanga langana, na m'ainya ta wunangu Yunuhu. Di wina ka hakata nau, ngera neka. An peka ja na ngera matina, ia ka na ngera kidi balina. Mera neka na wunangu Yunuhu. Winangi Mauri. Na m'ainya ta kabu iangu bati lubu aladuna. Tanau iala ka na panyuwa winangi Mauri. Pana mati lapangkungu pana kidi bali. Bati lubu aladuna ta kabu iangu wina. Oli dadi buha, tau na kanau. Kata palatanya na pamani nguda ta Mauri da, na paai nguda le Yehu. Da tadi ia meka ba ita ia na tada. Takana ati da na marijung. Kata pawara huya na moruk da, dangu kata rijung. Kata bali le Mauri Ala. Na pamaringu pamalala de Mauri na pulina na ridung na yai. Amin. Pede kata habayang. Na Mauri ma mabiha mamadi. Makadingi wali ating. Kamu patubu, pamadunya na pulimu na parangu ma waigan. Mamanigu Mauri. Amin. Tomanau tudu oli dadi buha na parangu da na puline Mauri ta ridung na yai. Abi bula di bami like, subscribe, dan bami bari ya ta oli dadi da, ta oli ati da. Mauri na pamaringu pamalala, YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Salom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.